Boozhoo, Waagosh indigoo, Migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Ayi'ii noongom niwii-tibaadodaan gikinoo'amaadiwin gaa-izhi-noondamaan. Chi-akiwenzii, weweni sa naa ezhi-naanaagadawendamang keyaa waa-izhi-inenimind a'aw giizis. Nashke naa, weweni ezhi-gikendaagwak. Wiikaa gegoo wii-maajitaamagak, akawe bi-mooka'am giizis. Miinawaa sa naa yo'ow ezhichigeyang. Weweni sa naa ezhi-inendaagoziyang da-biindaakoojigeyang, da-biindaakoonind a'aw giizis. Mii keyaa weweni sa naa waa-izhi-minoseyang yo'ow isa izhichigeyang. Miinawaa weweni sa naa da-maamikwendamang giishpin wiikaa gagwaadagi'igoyang gegoo. Weweni sa naa da-biindaakoonind a'aw giizis. Weweni sa naa izhi-minwaasiged a'aw giizis, oga-gashkitoon da-jaagizang mayaanaadakin. Weweni sa naa da-jaagizigaadeg aakoziwin, babaamendamowin, maanendamowin, da-bagakendamang, da-bagakaabiyang. Miinawaa go weweni da-mikwendamang giishpin wanitaasoyang, izhi-zanagendamang gegoo. Mii iw apii dawaaj weweni sa naa da-biindaakoonind a'aw giizis, miinawaa da-goshkoziyang gichi-gigizheb. Weweni sa naa waa-izhi-gashki'ewiziyang da-nanaandawi'igoyang giizis, weweni sa naa da-jaagizang iniw mayaanaadakin. Mii iw dawaaj ge-izhichigeyang. Miinawaa naasaab, giishpin goshkoziyang niibaa-dibikong, miinawaa goshkozisiwang gichi-gigizheb, giga-zanagendaamin ezhiwebak. Weweni go dash, giishpin goshkoziyang gichi-gigizheb, waa-izhi-naadamaagooyang da-mino-bimaadiziyang. Izhi-maamikwenimind a'aw giizis, wendinigeyang bimaadiziwin. Ahaw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.